Пуры кечӹ, шергӓкӓн тӓнгвлӓ, тагачы саганда Йолна ТВ и мӹньӹ, Михаил Кубеков. Тагачы мӓ Кырык сир халыкын сек кого яргата, веселӓ айожым анжаш толынна, Пеледӹш айо. Ныр пӓшӓвлӓм пӹтӓрӹмӹкӹ, кӓнгӹж тӹнгӓлшӹлӓн кырык мары пӓшӓзӹвлӓ пӓшӓм ӹштӹмӹ мактат. Пеледӹш айоштына мӓмнӓн когон кого улы хорна, теве кыды кӹзӹт шалга мӓмнӓн и выча веремӓштӹм, кынам мыраш. Вӓшлиннӓ когон яжо моментым, награждени тракториствлӓм, лӹмлӹ эдемвлӓм, кӱвлӓ вот за год, эртӹш иэш, марла манмыкыжы, когон шукы вкладым ӹштен мӓмнӓн Кырык мары сирӹшкӹнӓ. Фермервлӓ тӹштӓкен, тракториствлӓ, колхозвлӓ. Мӓ закулисьеш толынна. Мӓ монна когон кого яжо ансамбльым. Тӓмдӓн мыредӓ, куштедӓ, марла ынгыледӓ, кырык марлажы мӹньӹм? Курык марла ынгылена, ме шкеже Какшамарий гычын толынна, Звенигово район гычын, садлан ме ынгылена тендан курык марла. Тӓжӹ куштедӓ, мыредӓ, келесемӓдӓ. Куштена, мурена, тӱрлӧ фольклорный тыгай сценка-влакымат ончыктылына. Лӹмдӓжӹ кыце? Мыйын Галина Чернова. Лӹмдӓжӹ кыце вара? Мыйын Яна Лобарая. Пайремда пеш чапле. Калык пеш шуко, кечыжат мотор. Шулдыр кушмо гай мемнан кызыт лийын. Тыгай кугу школышто мураш тиде пеш кугу чап. Шке пагытыште Иван Степанович Ключников-Палантай Москвашке хорым наҥгаен. Нуно кокымшо верым налыныт. И мыланна тиде пеш, манаш, чап, тиде чап мыланна. Тыгай хорышто мураш. Мӹньжӹ ӹшкежӹ когон яжок ам ынгылы, марын чапшы ма ылеш, келесен кердӹдӓ? Яжо. Слава, слава, слава. Слава. Слава лиэш, да. Яра, тау тӓлӓндӓ когон кого. Тау тыланда, тау. И пошёл брат к брату, отец к сыну, понимая, что важнее, чем узы рода и племени, нет ничего в жизни, особенно в годины трудных испытаний. И несём мы эту мудрость через года и века, передавая её детям своим. Теве кычышна мӓ ведущийым, когон яжо, цевер ӹдӹрӹм. Лӹмдӓжӹм келесемӓдӓ. Камышова Оксана. Дӓ тагачы мам ӹштедӓ ти айошты? Ведущий ылам. Ведущий? Марлаш пӓледӓ, кыце ведущийжӹ лиэш? Видӹшӹ. Видӹшӹ, ну яра. А келшӓ ли тӓлӓндӓ тидӹ айо тагачшы кечӹн? Ти айо мӹлӓнем пиш келшӓ. Мӹнь ти айошкы каждый год каштам. Пиш сӹлнӹ, тагачы погодат пиш когон яжо. Цилӓ яжо. Яра, тау. Теве мӓ кычышна когон тоже цевер ӹдӹрвлӓм, когон яжо нарядвлӓн мам ӹштӓт. Нӹнӹм тӓ, наверное, ужында эртӹш видеошты, кынам репетици гишӓн, Женя снимал репетици гишӓн. Кӹзӹтшӹ мам вот тӓ ӹштедӓ тагачыжы? Танцуете? Куштедӓ? Мам ӹштедӓ? Куштедӓжӹ варажы, и всё? Ну, кого ансамбльышты куштеннӓ, сейчас эче куштенӓ лиэш. Ну яра. Тӓлӓндӓ келшӓ ти тагачшы айо? Когон келшӓ. Эче куштен кердӹдӓ ма пакыла? Кердӹнӓ. Сила шукы, кердӹнӓ. Погода яжо. Погода яжо. Кечӹ мыч, манада, куштен кердӹдӓ. А если мӹнь тӓмдӓм сӹгӹрӓлӓм? Ну, мӹнь организатор ам ыл. Спасибо. Погода яжо, праздник яжо. Кыце тӓмдӓн лӹмдӓжӹ? Мӹньӹн лӹмем Олег. Олег, а келшӓ ли тӓлӓндӓ ти тагачшы айо? Пеледӹш айо? Яжо, яжо праздник техень. Вроде цилӓн настроениӓнвлӓ каштыт. А тӓжӹ ӹшкежӹ кышец ылыда? Махань сола гӹц? Ӹшкежӹ Кулаково гӹцӹн ылам. Кулаково гӹцӹн? Яра, не, тау тӓлӓндӓ келесӹмӹлӓндӓ. Тӓмдӓмӓт праздник дон. Тау, тау. Тагачы праздник пиш когон яжон организуен, йӓнгӹм тӓрвӓтӓ, сӹнзӓвӹд воксе лӓктӹн. Тау организаторвлӓлӓн, вес гӓнӓкӓт техень яжо праздниквлӓм устраиваяш. Изиш народ, кӓнӓлтӓлмӹ шоэш ти шукы пӓшӓ паштек. И анзыкыла тоже пиш шукы пӓшӓ улы, ти новый сила дон, яжо настроени дон вес пӓшӓвлӓм ӹштӓш тӹнгӓлӹнӓ. А мӓ Владимир Степанович Березоввлӓ, Йошкар-Ола ылына. Ти айошты уже ик гӓнӓк агыл ылына. Но тагачы когон яжо кечӹ, народ яжо и когон, кыце манмыла, кымылеш пижӹн ти айо. Ну, цилӓлӓн желаенӓ здоровья, тенгеок труялташ, тенгеок гуляяш. Ашкедмӹнӓ годым теве сек тура организаторым мон лыктынна, маншаш. Теве сагана мӓмнӓн сек кого организатор. Келесемӓдӓ лӹмдӓжӹм. Аргенякова Наталья Николаевна ылам, кӱ ак пӓлӹ. Ане. Эртӹш видеошты, наверное, анженда, ужында, келесен шукы шамакым айо гишӓн. Ӹнде ӹшке организаци гишӓн ти праздник, келшӓ ли ти праздник тагачшы, цилӓ яжон кеӓ, келесен пуэн кердӹдӓ? Пӹтӓриок келесӹмӹ шоэш кого тау Йымылан, ти айо кечӹн техень аярым пуэн. Юр уке, шокшы, цилӓн сусувлӓ ылыт, пиш когон шукы халык анжаш толын. И эче келесӹнем, шоэш цилӓлӓн тетявлӓлӓн, ӹрвезӓшвлӓлӓн, ӹдӹрвлӓлӓн, кӱ тагачы мӹлӓнем палшен, кого тау, мӹнь тӓмдӓм пиш когон яратем. Токо шайыштынам кого эдемвлӓ доно, келесенӹт, что мӓ ылына цилӓн туравлӓ. Вот. Айо доно цилӓм, кӱ тагачы, тене толте Пеледӹш айош, вес иэш обязательно толшашлык ылыда. Всё, цеверӹн, мӹнь кешӹм. Яра, когон кого тау.